Jisu Khrista phei nang haoman? Taowa hatüo tonghu tenangki. Jisu Khrista yange yi yange hatüo kahtoknyu me nyih 40, 40 days ngohwante, mapu kahtalan phei hao. Üne Üwangpa Korin üpong 15 üleng 6 te laya taiwante, kahta 500 tokte i hao she teman-e ngenang. Nyulompa lom phei, ükhung phei, kahta ütam ütam te-a noksa te ong ngui yange iman phei jam me, haiha yange Jisu Khrista hatüo ki-e haowe kempu teman-e yo ongma yeng ngenang. Nyulom phei haopu, Mary Magdalene mangjong te winwante, Jisu Khrista i phei haopu teman-e, Matthew üpong 28, John üpong 20 üne ülao pungao ümeilan me teman-e nge kalak. Ipenlan nyit Galilee yengching me, nyah phowe ngohwante, iman toiling ching me Jisu Khrista haowe, iman phei ngaopu, üne iman-e phopu hatüo nyah jamshe, sheka hahpu teman-e, John üpong 21 me, teman-e nge kalak. Ipenlan 11 ngohwante tüolan yome i, yonge, i shita haowe tampu, Luke üpong 24 me, yelakpa teman-e yo ongma yeng nge kalak. Cleophas hüyange i sampa nyi, Emmaus ching te taiye ngohwante, Jisu Khrista phei jamshe lam me keme taipu teman-e Luke üpong 24 üleng 13 mepu 43 ngoiye iya laya taiwante tüo me, yo ongma yeng nge kalak. Jisu Khrista üyin me ngohnang, iya yange yi teki she hatüo te ütinglakpu Christian kahtalan teman ngohnang. Teman-e mi ünyüopu hatüo te saha jaiyange, hatüo te saha ütinglak yange ngohpu Christian kahtalan hüya. Teman Jisu Khrista phei haoman? Have you met with Jesus Christ? Nang üyin me, nang kempu lamnyu me, nang toiling ching me, ninok noksa me, Jisu Khrista phei haoman? Jisu Khrista üyin me ngohnang. Jisu Khrista yange yi teki. Iya teman phei haohu-e tenang. I teman phei yo onge haohu-e tenang. Teman üyin me, teman nyulompa lom phei, teman noksa phongjong me, teman kempu lam me, Jisu Khrista phei teman haoman? Jaiye yahpu saha ne yeje. Teman ne hatüowa pungao ne ilak saha ne yeje. I yange yi teki, i üyin me ngohnang she teman-e pungao ki-e ilak hatüo jane hipak ne yeje. Hüyangpoi saji Christian kahtalan teman-e, Jisu Khrista phei ütingpa me teman shita tai haoyange yonglak. Üne saji yo onge, mongyongpu phei, mongning neipu yenangpa taowa Jisu Khrista phei hao teki she saki ne menglak hatüo hipak ja ngohnang. Jisu Khrista phei tao yaha me hao teki. Jisu Khrista phei tao personally hao teki she, aohiye saki ne meng oklak? Nang hüyange tao, saki ne meng oklak jiya? Cleophas hüyange i sampa nyi-a Jisu Khrista te, imni lakpu hatüo nok me laklak jingne she imni-e kangyangki. Kangyange tüoya iman jamshe haiha yangki. Üne i iman müke yingipa i ma atai she tüoki-e pungao me ngipu ki-e. Teman üyin me, have we invited Jesus Christ to come to our family? Jisu Khrista te teman nok me ngohlak jingne, teman nok te peilak jingne she, teman-e nyikman? Jisu Khrista te teman-e nyikman? Mapu Christian kahtalan, mapu Christian kahtalan teman, teman noksa phongjong me Jisu Khrista te teman-e manyik. Jisu Khrista te teman-e manyik. Teman noksa phongjong me teman-e Jisu Khrista te manyik ok. Jisu Khrista te teman-e manyik ok. Teman noksa phongjong me, teman toiling ken me, teman kempu lamnyu me, Jisu Khrista te teman-e manyik ok, Jisu Khrista te teman-e manyik ok. Saji hatüo ki-e woili-a ta ngoh ha. Teman nok me Jisu Khrista te nyik ha, teman kempu lam me, teman lingpu toijong me Jisu Khrista phei hao ha. Üne hatüo ki-e haolak jingne she ngang ha. Üne kahtoknyu kahtalan te teman-e, mongning neipu yenangpa, with confidence and with courage, taowa Jisu Khrista phei personally haoyangki, tao Jisu Khrista phei haoyangki she teman-e saki ne meng ha. Teman-e hatüo ki-e saki ne menglak yang. Kahwange teman moilan te moiman ütam.